Kahwang memang pa. Today we welcome you all in our live meeting and we are going to pray for each one of us. Tenyih meilan te welcome ne mengnang hüyange tenyih meilan jingne yopu tamlak. Especially today, we are going to pray for all our subscriber family. Nye ne teman sa tenyih teman hatüo ke subscriber family, hatüo channel te meilan khahtalan jingne hatüo ke yopu tamlak tainang. Also, today we are going to pray for all northeastern part of India. Hüyange mapu northeastern part of India hatüo khahta asai jingne yopu tamlak. Also, we will be remember our Konyak people. Hüyange meilan hatüo Konyak khahtalan, nye ne teman Konyak khahtalan jingne yolak. And also, you can send us your prayer request that we can be pray in this live together. Hüyange nüman-e prayer request so send poi oklak, hatüo kaya hatüo live me meilan jam se ang ipa yolak ngamuk ngohya pe hatüo yolak ngamuk jingne meilan-e yolak. So today, before entering in our service, we will close our eyes and we will pray to the Lord. Wangne teman hatüo akeng yu enter ne man meng ba teman meilan-e Kahwang jingne wong yu, Kahwang te wong yu, teman meilan yo. And we will be keep praying in our heart, "God, today you talk to me." Hüyange meilan-e yopu mutan kai, tenyih pu hatüo live service kaya meilan Kahwang nange üyin te nang ngao tampha sa. And I believe there is a solution that is Jesus for each one of us. Hüyange tao ütinglak ke tainang hatüo kaya meilan üyin me Jesu Khrista hüyange Kahwang teman üyin me solution japong ang yang nang, hatüo kaya meilan te Kahwang ngao tamlak. And I believe God is going to talk to your heart. Hüyange hatüo kaya nang mongjang, hüyange mongjang te Kahwang ngaolak. So let's close our eyes and begin to pray. Hüyange meilan-e mung oi kai mung yang a yopu bang. The God may help us. Hatüo kaya Kahwange teman meilan te jam jingne. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। प्रभु जी, आज की शाम परमेश्वर मिलकर हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह। प्रभु, आपकी अनुग्रह, आपकी दया, आपकी करुणा परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह आज हमारे मध्य में होने पाए परमेश्वर। Hallelujah. Well, Lord, we are going to pray together in one mind, Lord. As your word says, "When two and three people gather in my name, my presence will be with them." And Lord, we believe your presence is in our midst. Hallelujah. And today is, Lord, when we are going to pray together, Lord, we believe you are going to talk to us, Lord. You are going to touch our life, and Lord, we believe that you are going to heal our life. Hallelujah. Those who are going to join today, Lord, we pray for them. Hallelujah. Holy Spirit, you guide them and lead them. And this is your time that you are going to talk to their heart, oh God, Lord Jesus. Till now, Lord, we are not getting rest in our heart. Till now, we are living hard, Lord, life that where we don't have any peace in our life, Lord. Lord, we pray that today you're going to build the peace in our life. Lord, today you are going to talk to us, Lord. Today you are going to heal us, oh God, Lord. Today you are going to touch to us, oh Lord. Hallelujah. We believe when we are going to begin the word of God, many people are going to be get healed by your word, oh God. Hallelujah. Today, Lord, you are going to talk to their word because, Lord, you are the Prince of Peace, Lord. And we believe your peace is coming over the people's life. Lord, we believe their chains are going to be break today. Hallelujah. Their things are going to be changed and transformed today on, Lord, we believe. Hallelujah. Lord, as we are going to learn from your word, and we believe your word is going to bring a mighty deliverance over our life. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen and amen. Amen. Praise the Lord to everyone. And praise the Lord. And I believe God is good. Hüyange tenyih tao ütinglak ke tainang Kahwang-a teman jingne jengjeng te ümei. In this evening, I brought a very specific message that God delivered in my heart to see the present situation of Christianity. Hüyange tenyih pu hatüo hipak, hüyange mapu mengpu khahtalan te laipu hipak me hatüo Kahwang ngao ampu pahilam tao yah peilak, hatüo jeng lai wan te Kahwang hatüo pai pina tenyih pu kadong nyu khahtalan ngohpu pai pina Kahwange üte hatüo ngao dok shipu hatüo sakin ne mengyang tao Kahwang ngao yah peinang. That is the saddest reality now. Youths not wanted to go church. People don't wanted to go church. Hatüo yonge mong menglak ja hipak pei ngohnang, khahtalan yom nok te khüm jeng te yepei hu, mapu tangsemlan khüm jeng te yepei hupu, mongjang hatüo ke lak ma taipu, hatüo yonge mong meng a mong taklak hipak ja tenyih pei ngohnang. They don't feel even to pray. Hüyange iman yopu khümlak te nu hilak nye ke yetaipu hipak ja pei ngohnang. But I believe today something is going to transform in our life. Hüyangpoi tao ütinglak tainang tia pu hatüo an pung hipak kayam at lam ja ba mongjang te sa ütam kelak se. We must know why we need Jesus. Teman meilan shinglak pung pung yang Jesu Khrista teman hangne yah hupu, teman üyin me hatüo shinglak. Today, to being a child of God, everyone must have this question in our heart that why we need a Jesus. Teman meilan hatüo shinglak pung pung, teman-a Kahwang hayamlan ngohnang, hatüo kaya teman üyin me Jesu Khrista Kahwang-a hangne teman-e yah hupu hatüo shinglak. Until we don't understand why we need Jesus, we cannot grow in the faith. Hüyange tenyih te ngoi she teman-e teman üyin te Jesu Khrista yeyahpu nüm teman hangne ütinglakpu me teman yejong. We are going to meditate from the book of John chapter 4. Tenyih teman hatüo John chapter 4 te le ha. This story many times we read. Hatüo pungao ümei-a teman hipak phei me teman-e jaipu hüyange teman inang. Many times we hear about the Samaritan woman and the Jesus. Teman-e yonglin te ke no hatüo hipak phei me teman-e jainang Samaritan, hüyange Samaritan sheko ja phei hatüo Jesu Khrista haopu jeng teman hatüo pungao yong jainang. But today you're going to hear something different that you never ever heard. Hüyangpoi tenyih teman hatüo hipak phei me nange jaiyapoi hatüo me lam ja nange aopu yejaipu hatüo yoyoi ne hatüo jai ha. When I was laying and praying to the God, God began to talk to me. Aopu tao shi yapoi shipu hipak me tao Kahwang phei ngaopu hipak me Kahwange üte ngao ne ükongwang. Why this Samaritan woman reached to the well? Hangne hatüo Samaritan sheko-a hatüo yengnung te ngoipu she? Simple answers, there was no water, she feel thirst, that's why she gone near to well. Hatüo me simple answer, iye yonge shi hatüo ke yeng lepu jingne, no yeng lepu hipak me yeng yenangpu jingne iye hatüo yengnung te hatüo Samaritan sheko-a yeng shaolak jingne peiyangki. And well, in the well, we need to put that, you know, the rope and we need to draw the water. It's a very hard work, then we get a water. Hüyange hatüo yengnung me, iye yeng shaolak jingne iye hatüo wu shaiyang nakshih, yeng taiyang hatüo wu me shu ünyang nakshih hatüo yeng mepu iye hatüo yahlang ne ngai ngohyangki. Something deep I'm talking. Tüokhei hatüo yonge lupu lam ja tao hatüo ngaonang. And that water, if we drink for a while, we can get satisfied. Again, we feel thirsty. Hüyange hatüo yeng-a, ünyu shao yah yapoi ünyu jam, ja shen-e nange ying yapoi hatüo jam ying yapoi hatüo ünyu jam teman te yeng lepu peinang. This is not the story of only the Samaritan, not on other tribes. It is the story of everyone. Whenever we feel thirsty, we search the water source and we get water and drink. Hatüowa Samaritan sheko sha jingne yeje hüyangpoi moilan kahtoknyu üshei jingne inang hatüowa. Aope teman te yeng le yape yeng lepu ne meng me teman yeng yingnang, yeng ying yapoi hatüo yeng lepu yemei. It means whether Hindu, whether Muslim, whether Christian, every people, whenever they get some trouble, they reach the place where they can find the rest. Teman Christian mengpu kahtalan ne jia, ye mengpu kahta ne jiapoi üshei, aope yeng le yape yeng lepu ne meng me, aope teman yaha me mo she yonge she nyao yeng lepu peipu ne meng me, ülam ja nyoi jing ja te teman toloimeilak jingne ünyu hatüo me yeng lepu mei tamlak jingne teman peinang. I'm talking something deep. Tüokhei tao ülam ja tao hatüo ke ngaonang. Everyone reach to the well when they need water. Moilan hatüo ke aope yeng le, wongpong ne meng yape yeng wongpong ne mengpu hipak me hatüo yengnung te kahta moilan. It means everyone have their own well, their own method to get the, you know, rid of the thirst. Hatüo ke moilan-e yo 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 te shupu ke hatüo ke yeng lepu hipak ja me hatüo ke yo yo te shupu ke hatüo ke tainang. But one who's sitting on the well, hüyangpoi aoyi hatüo yengnung me aoyi sho ja pei, he can give you the proper answer. Hüyangpoi hatüo kahta hei ite yong khakshupu answer hatüo hei phaolak ngohnang. Sometime we go to the well, we go to the prayer center, we go to the churches, we go different, different places in our life, whatever problem comes, to get rid of it. Aope teman hatüo ke, hipak ütam me teman hatüo ke yonge yaha te imei te üshei me shangpu hipak me teman-e comfort zone, hatüo kümjing te hüyange yoppu nyoijing te, mapu nyoijing ükan, ükan te hatüo ke teman. We follow some traditional methods. Teman hüyange hatüo ke yonge traditional wanglam ke teman-e ülam kei kempu ya she ülam ke teman hatüo ke, hatüo te teman yonge woinang. Take 3 days dry fasting, you will be healed. Hüyange ütam hatüo ke nang nyihlüm hatüo ke nang dry fasting ya hatüo kaiye nang nyao le jing hai jape yoppu kaiye nang mei kei ja she ngaonang. All traditional methods. Hüyange mapu hatüo ke wanglam ke, hatüo ke traditional hatüo wanglam ke teman kemnang. But I want to encourage you. Hüyangpoi taowe numante ihupa, there is someone that whom you need to hear. Hatüo kahta ütam ngohnang, aohi ngaonang hatüo jailak. When you hear the people so much, aope nange kahta ngao wüng yonge nange kahta ngao ünyeipa nange jaiyape, you do everything. Nange khongkümpu nange lingyak. But your problem remains same. Hüyangpoi nang me ngohpu hatüo problem sha aopu yetailak. But there is someone that we need to hear. Hüyangpoi kahta ütam, kahta ja ngohnang hatüo ngao teman-e jailak wongpong. That is Jesus. Hatüo Jesu Khrista ngohnang. Jesus said to her, Jesu Khrista hatüo Samaritan sheko te iyangki, "Give me water." Üte yeng yahku. She said, I iyangki, how you are asking water? Hangke nang üte yeng yahku tongpu she. But you know what is deep? Jesus said to her, hüyangpoi hatüo Jesu Khrista hatüo sheko te hanghipa ngao ja nyipu she. "If you know me, then you ask to me." Ao, by chance nang üte shingpu ne mengkema nang üte tongtüoh she yangki. What I want to say that Jesus said, "If you know me, then you ask to me." Nang tao shingshih mengkema nang üte tongha shepu she yangki. Then I give you the living water. Nang üte shingshih phang taowe nang te yeng yelelakpa, yin yeng taowe nang te pha shepu she yangki. You will be never thirsty again. Hatüo yin yeng nang aopu ying yape yingpu ne mengpa aopu nang yeng yelelak she yangki. What Jesus is talking, that is very deep. Tüokhei aopu Jesu Khrista hatüo sheko te tong, hatüo ngaopu, hatüo yonge lupu ngao ja ne hatüo sheko te ngao ja. Jesus says, whatever I'm talking, that is not that, you know, physical, but that is the spirit. Jesu Khrista hatüo shekonyu te ipa, taowe hanghe jeng iyangki, hanghe nang te ngaoyangki, hatüo tao pumtang te, physically me ngaipu ngao yeje hüyangpoi taowe hatüo yaha üjang me tao nang te ngaopu ja she. My dear brother and sister, to being a physical man, we bring all the time the word of God on the physical way. Tüokhei, tao kenpu nyanao jeinaolan teman-e hanghepa teman-e peiyahpu hatüo üsheiya teman-e physically teman-e hatüo ke peinang. For example, this woman done. Tao leppu jan me hatüo sheko hanghe lingpu she. Jesus talking. Hatüo Jesu hatüo sheko te ngaoyangki. She's saying, "Master, you don't have a rope, you don't have a bucket. How did you bring the water?" Hatüo shekonyu hatüo Jesu te tong, Master, üyongpa, nang mepu hango yenang, nang me jok yenang, hatüowa nang hangke yange nang hangke shao oklak she she ngaoyang. But I want to encourage you. Hüyangpoi tao hatüo me ihupa, I want to tell you, tao ihupa numante, my dear brother and sister, tao kenpu nyanao jeinaolan, our Konyak people's problem is not the physical problem. Teman Konyak kahtalan jing shangshih teman jing problems-a teman physically jing problem yeje. Physically, they attend church, they do all activity, they can do even best activities for the Lord. Physically khongkümpu yonge lingnang, hatüo ke kümjing te peinang, activities üshei hatüo ke yonge lingnang. But the problem is in. Hüyangpoi teman Konyak kahtalan üshei me teman jing hanghepa problems teman spiritually hanghe physically weak she she me hatüo mongjang, mongpa teman hatüopa teman shinge yo. The reason they don't have a proper guidance. Hatüo reason hanghe she shepu ne mengkema, yong me guidance üyin me hatüo guide ne mengpu hatüopa weak ne mengnang. They are the well without Jesus. Iman-a hatüo well kihpu hatüo Jesu Khrista yenangpa hatüo yengnung kihpu ja ne nge oknang. But today I want to encourage you. Hüyangpoi tenyih taowe numante ihupa, while we are going to pray, aope teman yop yape, you just say, "The Lord, I want to hear you." Hatüo hipak me nange, ni nange, hatüo kih te, O Kahwang, taowe nang ngao wong jai hunang ki. Until we do not know Jesus, teman-e Jesu Khrista ütingpa me teman-e man ngepu ne meng, we will be thirsty. Teman hipak phei me hatüo kih-a yeng lepu üyin ja le hei ngohlak. Once we have conversation with Jesus, aope teman-e Jesu Khrista phei teman-e conversation, teman-e i phei ngao ya, when we have deep relationship with Jesus, aope teman i phei deep relationship, yonge ülupa relationship Jesu Khrista yahya, he will talk to you. Iye nang te ngaoklak ja. He will say, my dear daughter, iye, O tao kenpu nyanao, I'm for you. Tao nang jing ngohnang. You read the Bible, you will find every time Jesus' word talk for the hope. Nange hipak phei me nange Bible itüoh, Bible ipu hipak me nang te Jesu Khrista nang te monghümlak ngao sha nang te ngao. People might be saying she is died. Aoshingpu kahtalan-a, iye shaji, iye liteki shaji, iye jajang japu ja she ngao no. Jesus speak, "Talitha kumi," she's sleeping. Hüyangpoi Jesu Khrista ipu-a, iye shipu ja she iyangki. Wake up. Laotüoh. Jesus says, Jesu iyangki. When all people says there might be smell, how we can remove the stone? Jesus says, "Remove it." Kahtalan ipu-a, aoshingpu iye mangjongpa shaji iye shi mengnepu ja she iyangpoi. Jesu iye, ei nang hatüo mangkhong shapu loi ngaitüoh shipu Jesu Khrista ngan ngohnang. I want to tell you, tao ihupa, Jesus sees beyond the situation. Jesu Khrista teman te shaoshipu ünyei hatüopa a tepu beyond hatüopa nge oknang. Rakamana shamtene, I believe our God is powerful God. Tüokhei teman Kahwang-a nganpong pheipu Kahwang. Today you think it is finished. Iye teman jing ne iye shaji teman-e sorgi she ipu ngoh. But I want to tell you, God, our God is the God of hope. Hüyangpoi taowe ihupa teman Kahwang-a monghümpu Kahwang wanang. I want to tell you, the married people. Taowe ihupa numan ja jingnyuipu kahtalan te ihupa. I like this story of the Ruth. Taowe hatüo Ruth jing taowe yonge Ruth pungao jing te. What a commitment. Hanghepa iye yonge monghümpu jang. What a commitment. Hang she ne i commitment i üyin ya yang. Little bit I want to explain about ministry and we're going to pray. Tau etam hatau ministry jeng yang teman mulan cham yuk. In that field, awa hatau field ma hatau ka ma ka cham. What Ruth was doing? Hangi Ruth i hangi lengbusi. She was picking which was fallen behind. I hatau tok phai ma hatau ta sem hatau yak hatau chui chui ha yai bu hatau hai i hatau Ruth hatau hai tonyang ke. She was picking which was fall behind. Yai bu tok phai ma yai bu hatau yai bu hai tonyang ya yang. Those who are doing ministry, I want to tell you. Awi ministry leng ke Kahwang ka sam yong malang. Everyone go behind the big big bunches. Muilan hatau yong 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 bu hatau bunches hatau muilan hatau yong yong ba ha ya lak jeng na iman kem nang. Be ready to go for one person also who's left behind. Yang boi hatau mana mana temya hangi chanui to ta bu hatau ba ya lak jeng na temya. God not sees what we are doing in the bunches. Kahwang hatau teman na yong yong bu hatau tu yong leng bu hatau bunches hatau da Kahwang yelai. God sees what we do in small also. Hayang boi Kahwang chang hal pu menang tui leng bu hatau re Kahwang lai. I seen mighty revival is coming. Tau khai tau ihu ba hatau ma yong Kahwang mukti siwa bu hatau revival yong pailak ngonang. Let's begin to pray. Tau khai mulan cham yop. I don't want to speak more words. Tau hatau ke mayang hatau words tau yop. We're going to pray. Tau khai mulan cham yop. For us, it might be impossible. Teman jing na hatau yo ok nok au sengbu. For God, there is nothing impossible. Yang boi Kahwang jing na yo ok lak hangu yen. Whatever problem you are facing, hangi hangi nang ayan da problems nang face nang. Today you call to Jesus. Yang boi tenyi nang Kahwang Jisu Krista ta nang anyek tau. He is powerful. Iya ngan bongon. He's going to deliver you. Iya nang ayan ayan tamang. He's going to heal you. Iya nang ayan mai tamang. If you are sick, au sungbu nang tak pu kata chan me. If you are suffering any pain in your body, nang yong a sau shi bu nang ayan ma ngo bu. If you are suffering spiritually, nang yaha man nang sau shi bu meng. Close your eyes and begin to pray with me. Mulan mengoi ka mengoi yang mulan chan yo ba. If you have any problem in your kidneys and the liver or any place, lay your hand and started to pray with me. Nang ma kidney ma liver ma nang problem nang sangbu hatau ngo wana meng ka ma nang hatau tak nang tak jing na nang yak a chunyang nang yop tau. I believe God is going to touch you. Tau tengla kata nang Kahwang nang ayan tak jing na Kahwang chun tau. God is going to restore your family too. Yang nang noksa Kahwang mai tamang. If someone is drug addicted in your family, au sungbu noksa ma tawai haba kata chan ngo bu meng. Declare with me. Nang atenyi nang Kahwang sisa. The spirit of addiction. Hatau anu ha yang mama ngo bu yaha. The spirit of sickness. Tak ngo bu yaha. Right now we command in Jesus' mighty name. Sa tau Kahwang man ma tau saki panang mai tamang sungan. Leave my home and my body. Hayang Kahwang nang hatau asai nang chinung noksa. Right now in Jesus' mighty name. Sa tau Kahwang man ma tau yop nang. We watching healing. Tenyi tau mai bu ngi ong nang. We watching healing in Jesus' mighty name. Tenyi tau mai bu ngi ong nang. Those who are devil possessed, they are going to be healed in Jesus' mighty name. Au yan anu yaha ma sa ngo nang ke anu yaha ma pho ngo bu kata tau tenyi tau yop. Let's begin to cry to the Jesus and we all going to pray together. Hallelujah. In this end time, I'm going to pray for you. I believe if you need the Spirit of the Lord, if you need a relationship with God, begin to pray that God is going to touch your life right now. We are going to pray for you. Hallelujah. Let's begin to pray. Hallelujah. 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 प्रभु जी, हम प्रार्थना करते हैं, परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह। Right now, we are praying for our people, those who are watching us online. Hallelujah. We pray the Spirit of the Lord, you're going to take control right now over their life. In Jesus' mighty name, we declare healing. Oh, Rabba Shamtenia, Rakamana Shamtenia, Rakhansetia Labarian se. प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं right now, hallelujah. खुदा, हम प्रार्थना करते हैं यीशु मसीह के नाम से, hallelujah. Those who are husband and wife, oh God, hallelujah. Those who are separated, in Jesus' mighty name, we speak, hallelujah. Hallelujah. Lord, you give your wisdom. You give your knowledge. Hallelujah. Lord, you do your mighty miracle, oh God, Lord. We speak, hallelujah, in Jesus' mighty name. Whatever binding their life, Lord, we break the chain in Jesus' mighty name right now. Hallelujah. Rabba Shamtenia, Rakamana Shamtenia. Lord, we pray those who youths are binded with the addictions. Hallelujah. We pray you are going to break the chain in Jesus' mighty name. Right now, we see mighty deliverance is coming. We see mighty movement is coming. Hallelujah. There is a no more backward. Hallelujah. We pray for the Konyak tribe. Hallelujah. Right now, we speak the Konyak tribe people. Hallelujah. Right now, we believe that you are going to raise them. Hallelujah. Till now, people are insulting them. Hallelujah. We can read the comments. Hallelujah. We read different, different places that people are dishonoring them. But Lord, we believe this is the time of revival for their life. Oh Lord, we pray. Hallelujah. You're going to touch their life, Lord. You are going to heal their life. Hallelujah. Lord, especially we pray that, hallelujah, in this last time, hallelujah, as Lord, we know that we need a fellowship with you. We need to have fellowship with you. We need a relationship with you in this end time, oh God, Lord. You empower our life, hallelujah. Touch our life, Lord. Today, Lord, hallelujah, I declare the sister, God is going to make your home, hallelujah. I believe this is the spiritual home I'm talking about, that you are feeling so sad in your heart, you feel so discouraged in your heart, you feel that there is no one, hallelujah. But I believe there is a God for your life. He's going to strengthen your life, hallelujah. I believe there is a mother who's watching, hallelujah, whose sick kids, hallelujah, whose children are in the not right way. Today, declare with me. We believe they are going on the way. They are coming on the way. Hallelujah. Rabba Shamtenia, Rabba Shamtenia, Rakasiantenia. Many times you have prayed for them. You give up. Now they are not going to transform, but we believe they are going to be transformed. Declare with me. Hallelujah. As Hebrew 11 verse 1 says, whatever we hope, we must have assurance and we're going to see the fruit. And today we're going to declare over their life. Hallelujah. They are going to be get encounter of God. Today on, you started to pray, my children may get an encounter of God in their life. Hallelujah. And we seeing the mighty transformation is coming. Hallelujah. Lord, we pray, hallelujah, for this family, oh God. Hallelujah. Those who are suffering from the long time. Hallelujah. And Lord, they are so broken hearted, God. Lord, they are fed up, oh Lord. They don't want to pray even. Hallelujah. But I believe you are the God who can do the miracle in their life. Hallelujah. Today, Lord, whatever problems they are suffering, oh God, Lord Jesus, we believe you're going to touch right now in Jesus' mighty name. Hallelujah. They lost the hope. You are going to give them hope. Hallelujah. Rabba Shamtenia, Rabba Shamtenia, Rabba Shamtenia. हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, हम विश्वास करते हैं परमेश्वर, Lord, you are touching their life, hallelujah, right now. You are touching their life right now in Jesus' mighty name, Lord, we pray, hallelujah. Your mighty work is going to be happening in their life, hallelujah. We believe. I believe, hallelujah. There are many youths, hallelujah. God having a better plan for your life. Rabba Shamtenia, Rakaba Shamtenia, Rahasiantenia, Vidasia. हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह। Many youths are overcoming from the adulteries, hallelujah, or from the fornications, oh God, hallelujah. Shamana, Kamana, Shantenia, Rakasiantenia. प्रभु, प्रार्थना करते हैं यीशु के नाम से, परमेश्वर आपका अनुग्रह उनके ऊपर आ रहा है, प्रभु आपकी दया उनके ऊपर आ रहा है, परमेश्वर आपकी करुणा उनके ऊपर आ रहा है। Today now we are going to pray together. Hallelujah. Some prayer points. Hallelujah. Chude mung sang bu kata lan tang ma Kahwang nang a ngau tam si. Iman chude mung sang bu ya fan ma toloi mai yo pa, au yan kata lan ngo nang ke. Nang a iman da nang a toloi mai bu yong pha tam si. Sa Kahwang nang a chon a tam da oba. Iman sa bu ya fan ma, iman chude mung sang bu ya fan ma, iman chude mung sang bu ne iya yo pa iman da hatau kia ma bu kata lan hatau kia ngo nang ga. Oba teman da iman song da pa yang oba comfort na meng yong. Yang boi nang a oba nok pu cha ngo nang. Nang hai oba iman da toloi mai pha ok lak ngo nang. Oba tau khai nang iman da nang a toloi mai bu yong pha tam do. Oba ye le lak ye nyeng nang iman da yeng tam do oba. Hatau kai yaha toloi mai lak. Hatau kai physically oba spiritually iman da ngon nang comfort na meng tam lak. Oba ni sa ye le lak pa yang ye nyeng nang iman da pha tam si oba. Iman chude mung sang bu yaha ase tang man nang comfort na meng tam do. Iman dia ma pa ya. O sa ji oba Jisu Krista nang mai bu tau ni ok ta ki sa. Iman mung chang ma feel na meng ok lak nang iman da nang yaha da nang pha tam do. Iman yaha da nang a ngao tam do. Tia iman sibu seling ma Kahwang nang a ngao tam si o sa. Iman ching da chude mung sang bu o sana hatau kata lan. Oba chude mung sang bu ma oba iman sa bu ya fan ma yaha ma oba hatau ni selam sa. Yang le yang yele lak pa yang nang. Yang yang nung nang iman da pha tam si. Yang yang ateng ba yaha nang pho tam si o sa. Nang iman ching na sa. Nang ching na saki pha oba iman yan nang ya sara fana pha. Chude mung sang balan, tak sang balan ese nang song da ya bai Nazareth Jisu ma me yop nang ke yang betaran ese ba nang mangai. Yo. Amen, amen, amen. And we are going to pray some more prayer points for the northeastern part of India. Amen. So yelak ba hatau kia teman yop lak ngo nang. As these days we are watching many child molestations are happening in different, different places. Akan fe ma tenyi nganyi teman ne yong mong meng lak mong tak lak jaya fan teman nge nong ong nang. Akan fe ma nahalan sau shibu. Akan fe ma chut sang apong a kata atam atam yak ma hatau kia yak ma nahalan yong sau shibu teman iman no ye mong shibu da iman yong sau shibu nahalan chiang teman nge ong nang. I want to encourage all the parents. Tau hai tau ihu ba mulan noksa nyu hai palan de ihu ba. Don't think that you are poor. Nang abu nang mung nang ayan yang noksa na mana tui haja sa nang abu ta dai. Why? Hang ne shi. You have God. Nang nang ma yong chu dai mana. We are not boasting ourselves, but I want to share a small testimony and we want to pray. Teman atawa hatau ngau yong ibu ye chi yang bu tawa teman aja saki na meng yang atawa na man yo puna. As we are in North India. Teman na North India ma ngona. We are independent. Teman na independence cha ngona. Since we got married. Au ba tumi chingnyoi bu ya bai. No single support from anyone. Tumi da au single rupees hatau akau janoi tumi da support na meng bu au yen. And we didn't ask also. Yang boi tumi au bu hatau kata lan tang da yakhu sa au bu tumi. Our prayer services, live, everything is free for the people all the time. Prayer service, live, yang tumi au sin kata ching na yo pacham. Asaya tumi chachang ja hatau independently tumi hatau ki Kahwang sau shan nang tumi. But I seen his faithfulness. Hayang bu hi pak fe ma tawa Kahwang mai bu, tawa Kahwang i mohe man bu, hi pak fe ma tawa Kahwang mai bu hi pak fe ma nang. Whatever we need for us, for even our kids. Hangi wong pong na meng. Even hatau aha ching na noi aha ching na noi hatau ke mohe man nang. We need to learn this husband wife. We need to be pray like that. Tau khai hatau hangi mangai lak si hangi ba mohe man tau lak si ma hatau tumia yong hatau wong pong na. I feel pain so much whenever I read the comment in the Northeastern news channel and the TVs. Tao yong mong te tak ku ja ngi ok pe aope tao North East ünyi ne North East lan news channel te yang hatüo ke media platform me tao ünyi ne North East lan hatüo media platform te leiya pei. Everyone is speaking about the Konyak people. They are backward, backward, backward. Mepu kahtalan hatüo ke ngipu hatüo comments me ngao me mepu kahtalan hatüo ke Konyak kahtalan tang me yong iman-e yong backward ja backward ja she hatüo ke Konyak kahtalan te yong hatüo ke yao lepu nyanpu hatüo ngi wan te. Even it feels more sad when Konyak people even speak against Konyak. Even hatüo me noi yong mong meng lak ja no teman Konyak Konyak kahtalan no hoi teman jai ja te yong yao lepu hatüo nyanpu tao ngi wan te. But since 2016, I'm praying. Hüyangpoi over 2016, 2016 wang a tao teman Nagaland North East kahtalan jingne hei tao yoppu kong wang. I declare by the prophecy, Konyaks are not going to be backward, they are going very forward. Hüyangpoi tao tenyih tao sakhi Kahwang sakhi ja ne tao inang tenyih nang Konyak backward ne meng ka mo iklak ke pang man ne forward lan ne numan kaya sakhi ne meng tamlak mepu ngohnang. Mighty revival is coming. Hüyang mepu Konyak kahtong me revival pe lung ngailak ngohnang. God is going to give encounter to the youths, I seen. Mepu hatüo chilalan tang me Kahwang yong chulak hatüo tao ngiang ke. Even I seen that now in the northeastern part of India, those who are mental people, they are going to preach the gospel. Amen. Hatüo ke hatüo ngiang ke hatüo Kahwang ata sakhi ne revenge hatüo ke ngiang ke. Mepu chuta iwangpu ngani ngapa she teman ingohpu kahtalan noi iman Kahwang sakhi ne meng Kahwang ngao ngaolak. Tao hatüo Kahwang ata sakhi ne meng. Why this kind of miracle is going to be happen? Hatüo hangne Kahwang üngan pong hangjingne hatüo miracle toi yong thanglak? Because we made our heart very harder. Hangjingne shibun meng me teman mongjang hatüo ke Kahwang shong me peilak jingne teman mongjang sa je yong ja lie teman yong wan taipu hatüo tao ngiang ki. We filled with the so much knowledge. Teman mongjang teman üyin me yong knowledge fill ne mengpu ngiang ki. But the fruits never ever we can see. Hüyangpoi hatüo me teman ülik teman üyin me ülik ümei tao yin ngi. We need to pray seriously for leadership. Hüyangpoi teman mulan teman ünyi ne teman Konyak kahtalan teman-e leadership lan jingne yong woinyu woipalan jingne teman yong phanne pha jing hei jap iman tok phei jingne yoplak yang. Don't think I'm condemning and blaming. Numan-e hatüo tao yao lepu she iman jingne tao iman te yao le iman te ngaopu she ta tai. As I share in our word of God already, there is a well. Tao hatüo tao Kahwang ngao me hatüo yengnung tao hatüo ngaopu. To draw the water from the well, we need to put the rope and do the hard work, like a traditional method. Teman hatüo yeng yahlak jingne teman hatüo ke ye wu han tailak ngohnang. So they are doing the traditional method. Iman hatüo ke wanglam ke traditional ke hatüo ke jon jonpu ne meng. Their forefathers also worshipping like the same method we are carrying and doing. Linyangpu üpu üpalan noi hatüo ke ling hei ngohpu teman-o hatüo ke üpu üpalan lingpu ke teman-o hatüo ke ling ha she lei jaipu yenangpu hatüo ke ja ki mo teman ülam ja ki mo teman kem ko men. Believers also become like the Samaritan woman, whenever trouble comes, going to the water and draw the water and drink. Tüoke mengpu kahtalan teman-o nyihalan teman-o hatüoke aope teman yeng lilak a yeng lipu ne meng me hatüo yengnung te penyang ha yengnung apu yeng shaopu ke. But there is someone who is sitting and waiting for you. Hüyangpoi nang jingne kahta ja nang tanpu ütam ja ngohnang. It means there is someone in the church which is very important person we forget. Tüokhei hatüoke teman yonge wongpong ne mengpu yom nok khümjing me kahta ja hatüo tan ne ngohnang, hatüo yonge wongpong ne mengpu hatüopa teman-e pe wünpu, tenyih teman hatüo yaphan. I want to encourage you. Tüokhei tao numan te ihupa. When you go as a believer to the church, Aope nange believe mengpu kahta ja ne mengyange nang Kahwang khümjing te peiya pei. Don't look at the believer. Aope nang hatüo kahta ülao kahtalan. It means never believer. Nang pheipu te nang ta lei. Don't look at your leaders. Nang woipa te nang ta lei. Don't look at the how they walking. Nang woipa te nang i hangke kem nang tüopa te ta lei. People can be do the traditional method, let them do there, let them draw water as they are drawing. Ao shingpu kahtalan nang pheipupa nang yupipa hüyange nang woinyu woipalan hatüo ke ling nok, hüyangpoi nang hatüo ke. But there is one more person which is very important, concentrate on that. Hüyangpoi nang aohi te concentrate ne nang üshei nang üyin aohi te phanne phalak shi shipu ne meng kahta ja hatüopa te hei nang phanne phalak. Who talks for the hope for your life. Aohi nang te monghümlakpa ngao ngao, aohi nang üyin jeng nang üyin yeng phapupa kahta, nang hatüopa üyin yeng phapupa kahta te nang ütinglak tüo. The God who can open the heaven, it means for manna he can send from the heaven for his Israelites, his people. Hatüo Kahwang aohi i kahta ja te hatüo wangdang me manna pha pei hatüo Israel kahtalan shi nyao yang lepu hipang me wangdang epyange manna phapu hatüo Kahwang üngan pong hatüopa te nang ütinglakpu phei nang kemtüoh. That is our God. Hatüo hei teman Kahwang ngohnang. Who can provide. Aohi nang te phalak ngohnang ke. I challenge you. Taowe numan te challenge ja ne hatüo inang. Your life will be transformed. Hatüo aope nang hatüo ke kemya pei, nang pheipupa te nang yelei, shaopupa te nang yeleipe nang Kahwang ja te nang ütinglak yang nang tingkah ke kempu ne mengke ma, tao nang te challenge ja phanang, hatüo me nang üyelei jaipu nang ngailak. Your kids will be transformed. Nang hayim ma nang hatüo ke nang tingkah ke nang kempu ne meng ma nang hayim jaileipu nang ngailak. Konyak people are very energetic people, I know. Taowe shingnang, hatüo Konyak kahtalan ünyei ne Konyak kahtalan yong wongnangpu Konyak kahtalan ja she tao. But they need to know where the energy should be used. Hüyangpoi hatüo wonge ampu kan te me jolak hatüo teman mulan shinglak wongpong. Did you notice these things? I want to share some points and we will pray again. Nang hatüo lam ja nang notice ne meng ok ya. Whenever we sit with the bunch of group like our friend circle, aope teman-e group hatüo ke teman, aope teman shimpa eihalan pei, shimnyu eihalan pei, aope teman soja pei. We can take guitar. Teman-e guitar jonnang. Night night we can sing hymns and praise and worship. Not hallelujah, that is love song. Tüokhei teman aope ake wang hatüo ke hipak hipak lenne, hatüo ke khonta khonta lenne, wang hipak lenpu yeshingpe no, khonta 2, 3, khonta 5, 6, 7, 8 sotpuya pu no hipak lenpu yeshing, hipak taipu yeshingpe teman-e guitar kongyange teman-e hatüo ke love song yange hatüo ke hipak len lok-e leiye teman-e hipak len sotnang. What a great energy. Hang shen teman wongnangpu hatüo ke sotnang. Even some people feel to drop the live right now also, it's okay. But that is true. If you started to pray, if you started to read the word of God, if you started to hear the sermon, you feel that cut off, cut off, cut off right now. Hüyangpoi hatüo ke, hüyangpoi aope Kahwang ngao me yapha nyange kemya pei, aope Kahwang ngao iya pei, hatüo hipak me nang yong mang she solak, mang she hatüo hipak aope tai leilak khei no. Hatüo hipak aope leilak khei no she. Hipak pa te chang, hipak tailak pa te hei tanpu. Hipak ja teman. 1 hour you can hear the love story, broken blogs. That's very easy. Wang hatüo khonta 1 nang hatüo ke hours, hours, hatüo ke blog, heartbroken no, mong jang yong meng hatüo ke heartbroken love story, hatüo kepu blog te yong nang hipak punnang leinang. Half hour reading this. Hüyangpoi khonta, hatüo adha ghanta noi nang hatüo Bible iyange nang hipak yun. Half hour worshipping. Hipak ütam noi nang worship ne hatüo ke Kahwang phei lok-e leipu hipak nang-e yeya. Someone is preventing you, my dear. Tüokhei tao kanpu nya nao jei naolan, tao hatüo nyi nya ha ne hei i jampe. Hatüo nang te kahta ütam nang te Kahwang shong te o yepei oklak pa hatüo kahta ütam nang te tin ho. That is not your mistake. Hatüo nang-e yemongpu nang, hatüo nang jing mistake yechi ja. But someone preventing you. Hüyangpoi nang te kahta ütam nang Kahwang shong te yeoklak pa ne nang te hatüo. Especially I being in the eastern part of Nagaland. Tao hatüo ke eastern part of Nagaland, hatüo Nagaland me ütam hatüo ke tao nyi wangpeng ütam hatüo ke ngoh. I seen youths drop their study after class 8, 10th like that. Tüo mepu hatüo ke class 8, 10 hatüo ke ngohyang ha youth tangshimlan mepu school yetai hopu mong jang me ngaiyang ke. And you can see the small, I seen the small, small teenage youths are addicted with the love song. They are in the relationship. Üyang jamu shui shuipu nahalan hoi yong hatüo ke teman friendship no, aju mei siha teman ha sekon hatan hatüo ke friendship me üyang hapu teman ha sikar si wan te yong mei shingnang hatüo kepu. Ha yangpu yong hatüo pa te lak nyik pulan tao me ngaiyang ke. I want to tell you, loving someone is not sin, my dear. Tao ihupe, jahei jara kanpu kahta ütam te nang kanpu hatüo ünu yechi ja. But when you go to this, you will know what is real love. Hüyangpoi nang aope Bible te leiya pe, Bible me yapha nyang nang-e taipu mengke pe tingpak kanpu hang ye she nang hatüo Bible me nang shing ok. There is a age for everything. Tüokhei teman üyen me hipak ütam ngohnang, hatüo me üshei lenglak jingne hipak nang me wangpeng hei ütam ngohnang. You try to understand, my dear youths, if someone hearing me today. Tüokhei aohi tangshimlan noi jai ngohpu ne meng ma tangshimlan noi me ne jai kai. You have a great call of God over your life. Tüokhei tenyi nang üyen jingne Kahwang nang jingne yong she ke ja ne meng ngohnang. I believe God is going to use you very mightily. Tüokhei tenyi tao nang üyen te Kahwang üyen lak pe chulak üyen ngoh. Sister Wanya, I believe God is going to touch your family. Nya nao Wanya, nang te Kahwang-e nang nyinong nok sara chulak ngohnang. Mighty work of God is coming. Kahwang nang üyen yang nang üyen jingne she ke ne meng. Just 5 minutes, I want to complete and we are going to pray. Tüokhei minute 5 mong me nang tang üyang mulan ja me yope. My dear youths. Tüokhei tao kanpu nya nao. There is a age for everything. Nang jingne wangpeng üjang ngohnang, üshei lenglak jingne. The age from that, you know, 13 to 19. 13 to 19, wangpeng 13 pu, wangpeng 19. This is the best age for your future. Hatüo nang jingne yonge meipu hipak ja ngohnang, nang future build ne menglak jingne, nang jing future linglak jingne hatüo hipak yong meipu hipak ngohnang. When you go to this, aopu nang hatüo Bible me, nang hatüo Bible me ya fa nyang nang taiyape, You find your purpose of life. Hatüo me nang purpose, nang üyin me nang hanghe linglak, nang hang pa ambu pa ke kemlak, a sai hatüo wangpeng 13 to 19 age mong me nang te hatüo a sai purpose life, nang jing future, nang üyin a sai career nang hatüo me tüolak ngohnang. I have seen thousand families, I want to tell you. Tao mapu thousand, haja haja noksa ka talan tao nge. Thousands youths we are counseling. Mapu haja haja tangshimlan te teman-e counseling phanang. Don't think that love is just like a movie. Na man na hatüo kenpu-a hatüo film jali nang hatüo ki ta jon. It not goes like a love song as we see. Teman-e hatüo love song teman-e yong jainang, hatüo ki teman üyin linlak yeje. It looks like very romantic. Hatüo teman-e yong romantic teman hatüo ngenang. But later it become destruction of our life. Hüyangpoi nang te hatüowa nang üyin jingne ngoilak hipak jingne hatüowa nang jingne yonge wi ja ne menglak ngohnang. You see, if you have noticed, if you watch any movie, nang hatüo movie ja te, film ja te leiwante nang nge ok ya. The hero, hatüo hero ja, he is very gunda, badmash type boy. Iye yonge gunda hüyange iye yonge badmash pu kahta ja. He is not doing anything at a home. Iye hango yeling noksa me. And when he seen a beautiful girl, he just behind her to get her. Aope iye hatüo naoyha ja yong naoyha meipu ngeyape iye hatüo naoyha yahlak jingne iye yong tok phei te jang kemnang. Sing some songs and do it and dance. Hüyange hem ütam lok yange iye yong hatüo ke dance ponang. Kill five, six people. Hüyange iye kahta ütam toinang. To get the girl. Hüyange iye hatüo naoyha tüolak jingne. Even if you watch, I watch some movies, even that, you know, the hero kill even the wife's family also in order to get her. Tao movie te hatüo ke ütam ütam movie te leinang hangne tao shingyahlak jingne. Hatüo ke hatüo naoyha tüolak jingne noi inok noksa te noi toiyange hatüo naoyha yahlak jingne inok hatüo naoyha noksa noi toinang. But real life is not like that. Hüyangpoi teman üyin ütingpa üyin teman üyin jingne hatüo yeje ja. You kill one person, you will be in prison. Nange kahta ütam ja noi toipu ne meng me nange jail te onglak ngohnang. If you don't do anything, there will be fight comes. Nang hango yelingpu ne meng me tilalak ngainang. I seen like that people also getting marriage within a year and divorce. Tao ngeyangki hatüo tao mapu ütingting life mo hatüo ngeyangki. Aope imi yong ken ngohyangpoi wangpeng ja no yekampe chingnyoi nokshapu yane taipu divorce mengpu hatüo ngeyangki. Because which age you are even coming like a kid nature, you can't sustain your family. Tüokhei nang naha hipak te hei ngoh ha shepu hipak me nang chingnyoipu ne mengkema, hatüowa hangke teman-e noksa sustain ne meng oklak shi noksa hangke chingnyoi oklak hatüo. Marriage is the biggest responsibility. Tüokhei chingnyoipu-a yonge responsible yong yongpu hatüo chingnyoipu ja ngohnang. Wo hei wonpu ne chingnyoipu meng jengpu teman ngao me iha ütingpa yong lupu ne mengma meng jengpu yeje chingnyoipu-a. I want to tell you, love is not blind. Tüokhei tao ihupa kenpu-a mükpumpa yeje ja. Youth saying love is blind. Teman tangshimlan mapu tangshimlan inang love is blind no kenpu-a mükpumpa ja she teman-e yong inang. If you think also like that, aoshingpu nang hatüo ki taipu ne mengma, that's why you fall and get hurt. Hatüo jingne nang hatüo me hao jingne nang mangpopu ngohnang. Love is not blind. Tüokhei kenpu-a mükpumpa ne yeje ja. Love have vision. Tüokhei kenpu-a teman jingne vision ngohnang, hitei ngohnang, kenpu kai hitei ngainang. Which kind of vision? Since starting to the end. Tüokhei aope kenpu peiyape aope kenpu kaiye nang i chingnyoi yape chingnyoipu ne mengma, ükongwang mepu üküm te ngoi hangke ken lelak hangke toishao oklak hatüo vision phei hitei phei teman chingnyoipu ngoh. I'm talking to some married people. Either you will be like Samaritan woman. So sorry. Hüyangpoi tao hatüo kahta ütam chingnyoipu ütam chingnyoipu kahta ütam te ihupa nang aoshingpu nang Samaritan sheko tao sha pungao me ipu Samaritan sheko ki nang ngohyapoi tao jingne tao mengwonpa hüyangpoi tao. What happened? She married a first man. Hanghe ipu she hatüo Samaritan sheko-a üwangpa netan phei i chingnyoi yangki. No, this is very interesting. I want to tell you and we will be praying. Hatüo yong interesting yonge mong latnyipu latlilak pungao ja ngoh. Jesus has called your husband. Jesu hatüo husband te tiyangki. She pretended, "I don't have even husband." Hatüo hipak me hatüo Samaritan sheko-a Jesu Khrista te hangke ipu she, üme netan yenang. What she's saying? Did you get my point? Tao hanghe ipu she, nang hatüo points me nang yah ok ya? अब जीसस ने कहा, भाई, इसको बताना पड़ेगा। Hatüo Jesu-a ita i üno hatüo jam ilak ngohnang. Jesus said, "Five already you done, with whom you are, that is also not your husband." Amen. Hüyangpoi Jesu Khrista ipu-a hatüo Samaritan sheko te ipu-a, nang me nga ngohyangki. Hüyangpoi hatüo nga ünyo shao nang me netan ja ngohnang, hüyangpoi hatüo te noi nang satisfy ne yeje, hatüo noi nang netan yeje sha, hatüo ke Jesu Khrista hatüo Samaritan sheko te yangki. You know what was her problem? If you understand this, many problems of your life is going to solve. Nang hatüo Samaritan sheko üyin jeng nang yong me yin nang study ne meng yang, nang hatüo yong lu nang taipu ne meng ma, nang üyin me hatüo yong transformation nang lei jaipu nang üyin me ngaiklak nang. Not satisfaction at the heart. Üyin me satisfaction no, teman üyin me yong lan je mong hapu yenangpu lan je sa ji hatüo kahta to nang ja to mong ye hapu, hatüo mong ye hapu ngoi. Example, she married to first husband. Leppu ja me i wangpa sheko netan me i jingyu yang. Some days going like romantic song, hymns. Ao shingpu nyi ütam me i yong ken ne leng hatüo ki ngoi ya pei. After some days they started to drink and beat. This is not written, just I'm saying. Ao shingpu nyi ütam mong me hatüo ki i de satpu jingne, hatüo nyanyang yenang, hüyangpoi tao leppu ne hei inang, hatüo Bible me yenyan, hüyangpoi tao leppu ne hei nang. Might be what love she was expecting, she didn't get from him. Ao shingpu i wangpa i netan ne i hatüo Samaritan sheko i yong i expect ne mengpu shinne i taipu ki yenangpu jingne hatüo netan ne i ang tao nang pei. Left and gone to another. I taipu ki yenangpu jingne, i hatüo mong me yuhupu jingne, i hatüo sheko she netan ang tao yangki, Samaritan sheko. He might be giving lot of love, but no money. Ao shingpu i kenpu i yong ken shepu i me shing hei ngen yenangpu jingne. She left, gone another. I hatüo ang yang ünyu jam ülao pa phei tai yangki. Five. Kahta nga phei i hatüo ki ngohyangki. The saddest thing is that she's searching one more. That's why she said, "I don't have anyone." Hatüo jingne i ünyu kahta ütam nyam yangki. Tüo jingne Jesu Khrista te ipa üme netan ao yenang she ipu, hatüo ao shingpu hatüo ki inang. What is the moral? Tüokhei hatüo hanghe jingne teman leppu ne hatüo Samaritan sheko Jesu Khrista i jeng nyan. Jesus seen her heart, she don't have satisfaction. Tüokhei Jesu Khrista i mongjang i üyin jeng yong me yeshingpu jingne, i üyin me satisfy hatüo yong i mong hapu yenangpu hatüo Jesu Khrista i yaha jeng nge okyangki. This has happened to our life too. Tüokhei hatüo a teman üyin te peiye ngohnang. It doesn't mean that we are going to the prayer, but we have lot of trouble in our heart. Continuously, we have no rest, no peace in our heart. Continuously, our heart is going. Tüoke teman üyin-o hipak phe me wangnyak wangngaiye Jesu Khrista Kahwang shong te peiye nange yop nang pei. Wangnyak wangngaiye nange khümjing te pei nang pei. Wangnyak wangngaiye nange yop jing te tai nang pei. Ükong ükong phei-o yopyang hao nang pei. Hüyangpoi nang üyin me toloimei jing yetaopu hatüo Jesu Khrista ngi ngohnang. Your spirit needs something. Tüokhei nang yaha kah ütam yahhupu mongjang ngohnang, yahhupu. Last example, if you catch this point, life will be blessed. Tüokhei nang üküm ne tao hatüo ja iu nang, nang hatüo point nang catch mengpu ne meng me nang üyin lei jaipu tüokhei. Solomon says, "I build different, different things. I build palace, I build different, different that gardens and everything." Solomon ipa, tao mapu palace, mapu temple, mapu nyokpu yangke, mapu üme, mapu hon hei kham mapu ngohnang sheyang. No rest. Hüyangpoi üme heshin jange, hon hei kham heshin jange mot hei lei, mot hei kat ngohyapoi üme toloimei jing yetao she hatüo Solomon iyangki. But my soul rests in the Lord. Hüyangpoi hatüo üshei ange tao yange, aope tao Kahwang meipu jeng tao yamyapoi hatüo hipak me nak shi, yaha, püm, juteih mongjang, üshei toloimeipu tao yangki she hatüo Solomon iyangki. When Jesus comes in our heart, tüoke aope Jesu Khrista teman mongjang ne peiyapoi, we have fellowship with God. Aope Jesu Khrista pe teman fellowship i phei hatüo ke yayapoi. When we read His words, aope teman-a i ngao, teman-a aope hipak phe me hatüo iyapoi. His faith comes in our life. I teman ütinglakpu teman mongjang ne peinang. Whatever situation goes between married life, hanghipa situation teman üyin te peiyapoi. For your physical life, nang physical nang imei me, we know our God is powerful. Tüokhei teman-e shingnang teman Kahwang-a yong wongnangpu Kahwang. When there will be one bread also, aope nang halak ütam üjang hapu noi ngohyapoi. We don't have any money to teach our kids also. Nang me shinghei ngen yenang, nang hayim jingne education hatüo lai pan te teilak shinghei ngen yenangpu ne meng me. You know, we know this verse, it is written, when two people gather together in one mind and pray, Heavenly Father bless them whatever they desire. Tüokhei hatüo Kahwang ngao me saki ne mengyange teman te phayang ngohnang. Aope kahta i nu hei, kahta ja nu, kahta lüm nu hei, jamyange juteih ja ne mongjang ja ne jamyange tei phanne pha yoppu ne meng me tao wangdang mepu Kahwang tao moiheimanpu üshei phalak she. God bless us. Kahwange moi. To run this live stream, we need mics, we need a phone, good and lights, everything. We don't have money to buy. I want to share the testimony. Tüokhei tao saki ne i hupa, hatüo live ne hatüo ke ministry langlak jingne mic yenang, light studio jing light yenang, hangmo yenangpu hipak me. Crying to the Lord only. Teman-e Kahwang si sau te phayang hei, Kahwang pai ching hei japa temi yopyang ke. This all setups what we are now wearing, single, single money is given by the Lord. Hatüo ke temi hangi chunya pai hatüo ke chunpu üshei, ja fai me ja, ja fai me ja she Kahwang üshei tang me. By my wisdom, I can't use this phone what we are using now. It is cost more than 40,000, but God blessed us. Chuda yange mengohpu hatüo katau nyu shinghei ngen ne tao hatüo tao chunpu hatüo phone ne dio chun oklak, yangpoi Kahwange jang ne moiheiman phayang. And next section we will take for the youths. We will share our story, how God, you know, united us, how we got married. That is a miracle for our life. Tüokhei next time hatüo ke hipak tam ngaiyange hatüo temi saki testimony phalak ngohnang. Hang ne shepu ne mengyang kama hatüo üyong ya sala Kahwange hang sen ne temi te hatüo ke paipu hatüo jang tao ngao. She is from Konyak. Tao Konyak ngohnang. And if I say I am from North India, if you search a Brahmin background, that is a very highest title among all North India. Hatüo ke North India me hatüo ke Brahmins yong hei hatüo yong hatüo kepu Brahmins kahta ja. But this is God that who united us. Yangpoi hatüo Kahwange temi te moiheimanpu ngoh. Youths, you have a great plan. Tüokhei tao i hupa tangsemlan nang jingne Kahwange yong yongpu plan temi ngoh. So let's pray together now. Tüokhei moilan jam yu. And we are going to end the live. Hatüo yopyang pai me moilan hatüo live asolak. So a small support we want from you, that you share this stream with someone. Tüokhei numan me jampu atam ya hupu numan hatüo live stream yang hangi temi-e ngao yapu hangi pa temi-e hatüo ke video hatüo ke upload menang üshei Kahwang nang share pu kaiye nang jingne teman jingne moiheiman-e menglak tao jingne hipak fe me nang sap. I believe your family is going to transform. Tao ütinglak nang, numan noksa moiheimanpu noksa. Life going to be blessed. Life, numan noksa numan üyin me moiheimanpu taolak. God going to touch you. Kahwange nang üyin a chulang. Let's pray. Moilan jam yu tha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Today, Lord, we pray all the people, those who are joining our live. Lord, we believe, God, you are going to touch their life. Lord, when they are hearing your word, you are empowering their life. You are going to touch their life. We are going to see a mighty revival. Right now, those who are watching, Lord, you are touching them right now in Jesus' mighty name. Addiction are leaving their life. All infirmities spirits are leaving their life. Their eyes are going to be free. Their bodies are going to be free. And they are going to do mighty work for the Lord. Hallelujah. And this is going to be a mighty, mighty transformation. If someone is in the sickness watching, if someone in the addiction watching, Lord, we pray you are going to break the chain and they are going to be free. Hallelujah. And we believe the youths, those who are watching us, Lord, you are going to give your wisdom to them. You are going to give encounter to their life. They are going to be grow. Hallelujah. No one is going to prevent them. We break the bandage in Jesus' mighty name. Hallelujah. Right now, we speak Jesus' mighty name. Rakaba, Shamtenia, Rakashian, Temenia, Shakataraganama, Udaga, Setia. Lord, we break the bandings of the youths in Jesus' mighty name. Those who are tied up by the addictions and those who are tying with the fornications, those who are in the wrong relationship, we pray, Jesus, you are going to touch their life. And they are going to build a good future. Hallelujah. Those who youths left their studies, they are going to continue their studies. I can see from the Konyak people, many, many, many doctors and the IAS people are going to come. Hallelujah. We see that till now India have not seen among like the big, big scientists. God is going to give the wisdom over the youths of Konyak. We pray in Jesus' mighty name. Hallelujah. Whatever preventing them, we break bandings in Jesus' mighty name. Hallelujah. And this is going to be happen, oh God. We speak by the faith, oh God. Lord, you are going to break the heart of the people that they are going to hear your word. Hallelujah. They are going to worship together. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen and amen. May God bless you. Moilan te Kahwang ma. So every Sunday and every Friday, 6 to 7, we are coming live. Tüokhei hat nyu lep ye every Sunday yang Friday hat nga nyih nyih-e, 6 to 7 hatüo ke hipak fe me live peilak ngohnang. Any prayer request if you have, you can share to us. Single, single comment we read and we pray. Teman-e hipak fe me hatüo ke comments hipak fe me aohi aohi comments mengpa, each and single comments hatüo enang yange temi-e yoppa tamnang yange numan-e prayer request ngohpa hipak fe me numan-e prayer request send pu oklak, numan-e yop kumlak ngaomak ngohpa ne me kama numan noksa me üyin me hatüo ke yoplak ngaomak numan-e send pu oklak aja. May God bless you. Moilan ne Kahwang moiman ka. Share this to someone. Hatüo numan-e share ne meng kei, hatüo kaiye nang üyin jingne moiheiman-e, teman jingne moiheiman-e meng. This is the biggest offering for the Lord. Hatüowa nang jingne temi jingne yong meipu hatüo Kahwang te topu ja ne temi jingne hatüowa menglak she tao ütinglak te nang. Let's this time take commitment. Our Konyak should be not the backward people. Tüokhei tenyih me peiye teman-e Kahwang me ching hei japu teman-e ya, teman Konyak kahtalan teman-e backward ne yeje yangpoi forward ne mengpu. That's God raise revival. Teman-e Kahwang shingpu hayimlan ne, Kahwang hayimlan ne mengya teman Konyak kahtok me revival pe lung üyong ngai ha. If you being till the last, subscribe the channel. May God bless you. Nange hatüo üküm te ngoi she nange ngohpu ne meng me teman channel te subscribe ne menge, hatüo ke jam kei. May God bless you. Moilan ne Kahwang mei man.